Lako e, aina rai, aina rai lako. Lako di durhaka, jere pehe wali ka dora nahu lako e. Aina rai, aina rai. Lao wa'ur koki loki mbe'e nahu lako e. Raka mu sampe sa amam ku lako. Ngena lako e. Bau e? Lako e, aina ta... Bau, bau. Bau si? Aina tapa nahu. Aina tapa nahu. Sabar, klose ari e, wura puasa ke. Tio pu rawi anam ka re, kokin loki mbe'e nahu. Kone masalah ede ri kana'e-na'em nggomi. Kawara pu Ruma, wura puasa ke, dambe to'i wali. Fiki salaho ja pu ni. E, tio pu rawi anam ka re. Hah? Au ncau si rawin anu? Be jakam kokin loki mbe'e nahu. Ndake ku, nuntu kataho pa. Lao dula wa'ur nggomi re. Kabune mbe'e nahu ka? Sabune cola kai mbe'e ka? Kan masalah ake kana'em nggomi. Alae, ti wara piti ali, lao dula ora ka uru panai. Pokoknya nahu ti ne'e bade, mbe'e nahu harus perawan bodan. Aina tala ringu, kabune si carana perawan boda kai mbe'emu? De fiki ja pu ni, ando wara ma loa na. Mai losa nggomi, mai losa, mai losa, mai losa. Au ra rawimu ka, ha? Au ra rawimu ta ntau dou ka? Lako. Do. Au ra rawimu ka? Au ra rawimu ka? Nahu ra ngoa ba dou ma mai kande, de au ncau mbi rawi nggomi? Aina coba. Lading mada, Dae, ra koki kanarin poang pas. Sato'i koki wati pili. Nggomi ake au ncau mbi di rawin, tio mai raka ba dou ra uma kani. Ti maja ademu. Maja nahu di ama ma ake, lako e. Romo poda wara inamu. Nggomi ke. Akhir hina kai topa.